Q'inalil ti' xin, at ayonh paxoj b'et hune' ni'an txahlob'al, at ay paxoj skawilal konhob' Xajla', yuxin ay paxoj hune' txah lanhan jilni paxoj chaltu', tato ay lanhan smunlanhen paxoj hun ya' komam yu paxoj nhah munil yet Skonhob' Ab'xub'al Popti', chyal paxoj mak lanhan jilni paxoj tato ay paxoj kotz'ajoj hune' ni'an txah ti' chaltu', yuxin ay paxoj ya' juxhtaj Santiago kok'atanh tinanh, yuxin xkoq'anb'e tawet xin, juxhtaj Santiago, tzimi sb'i ni'an txahlob'al b'ay ayonh ti' tinanh, b'oj xin tzet yelapnojal ye ni'an txah lanhan yok ti'? Yuch'an tiyoxh, Ubaldo, yu maktaj ayonh konhyilni yinh ch'en pojob'al echele ti', am ni'an tzet joche jala' yib'anhilo tzet sb'i ni'an ehob'al ti', Yinh Ch'en sb'i ni'an txahlob'al ti' jalni. Y tzet xin xonhul jub'e ti' to yu jek'tzen nino yhelilal ak' hab'il, johtaj tato yinh stxolil q'inal maya popti', y tinanh ch'ichiko hunexa ak' hab'il, ni'an stxolil yib'il ju, yuxin to a xonhul jub' tinanh, chyal xin mak payxa jal to ab'ix yet tzet yelapno yinh hune' tz'ayik ti', yaja' tinanh xyij sb'a ni'an txah xkot'inhb'a ti', x'ok nixhte' kuyum yet Liceo Camposeco stz'ajoj, lahwi tu' ya' ijb'alom, ya' Fernando Jacinto, ya' x'ijb'an hune' tz'ayik nanh ti', xtzala paxo, y a yet xu yijni sb'a ni'an kotxah xkot'inhb'a hune' tz'ayik nanh ti'. Tzet sb'i ya' Ijom Hab'il ch'ok paxoj yinh hunexa hab'il chjichetoj kosataj ti'? Yinh ni'an stxolil b'ay tzujanonh, y haxkam t'ay t'inhb'ab'ilxa ti' jalni, hune' tz'ayik ti', ya' 9 Chinhax, ya' x'ok ijom hab'ilal, yuxim xin haka' xu yelkanto, mato xu yijni sb'a hune' hab'il x'ek'kanto ti', mach kaw na stx'ojal x'ek' yinh koq'inal, xjechma paxin tato ni'an tzet xonhul koq'anab'e ti' ch'elwanoj paxin, sunilb'al hune' hab'il b'ay ayoko ya' 9 Chinhax ti' haka' ijom hab'ilal jalni, am tu' chu kotini lo nino yib'anhil hune' ti'. Tzimi tato ay hunu ni'an ab'ix chawalnitoj yinh yek'tzeb'anil Ijom Hab'il ti'? Am nino chu koq'anni tet anma maktaj ch'ilnoj, mato maktaj ch'ab'en hune' ab'ix ti', tato johtaj tato ay ni'an tzet b'ay b'eytzeb'ilonh yu komam icham, komi' ixnam, tzet chu jeyiko sat yib'anh q'inal, haka' hune' lanhan juni ti', haktu' chu smunlanhen heb' ya', haktu' chu sq'anni heb' ya' skawil nixhte' tzettzet jalni, haka' hej no' noq', tz'unub' sunil. Am te chkoq'an tet anma tato mach johtajo, ek'ojonh nino yalanh iloj, tato johtajxa, okojonh stz'ajo, am ni'an tu' axinwal, xjipaxkanh may spixan sb'eyb'al komam icham, sb'eyb'al komi' ixnam, nixhte' snab'al heb' ya', haxkam tzet lanhan juni ti', mach skaj sb'ab' hunuxa tzetal, te chu kosayni Komam Jahaw, am ni'an tu' xjoche jalal tu' jalni, axinwal, yuximi chik'kanh yip, xpitzk'ati hunekxa kat, haxkam jalni koyip jalni yu sk'ulaloj jet, koj ni'an kokonhob', am tu' xjoche jala' yib'anhil hune' ti'. Kaw yuch'an chiyoxh xin, wuxhtaj Santiago, ta chaltu' lanhan jilni paxoj chaltu' tzet chu jek'tzen paxoj Ijom Hab'il, ta chaltu' ya' 9 Chinhax, a paxoj ya' ch'ijb'ali paxoj yinh hune' hab'il toy paxoj kosataj ti' chaltu', chyal paxoj hej kuyumum lanhan jilni paxoj, hej kuyumum yet Liceo Camposeco ay paxikoj kok'atanh chaltu', b'oj xin munlawom yet Skonhob' Ab'xub'al Popti', yunhe xin jicheniko hunexa ak' hab'il yinh kob'eyb'al mayab' chaltu'.